Ha ching asühde nyo tamungbo Metümnyo kim nimung thsü khiungde arübah to. Nangre keoniorü betsührübo sang khülang kheaknü zobah shi tok khabah tsührü kim thsü ha zobah to. Jumonü asüh ki chingnü mungtsü chingnü arihako chingnü leangkhi alo. Achoh, athabah tümü müla asühbo Metümnyo thsü. Hi, happy Metümnyo to all the Yimkhiung peoples. The Yimkhiung tribe main festival is called Metümnyo. It's a harvest celebrate annual on August date 4 to 8 with the main feast on August date 8. Akhuhde asühbo Metümnyo salüm khiungshihchoh. Ha ju Metümnyo kam aban de August date 4 chingnü date 8 khiungde lude lachoh. Akhuhde isa Yimkhiung mihtsürübo kilim bang asühbo Metümnyo salüm jiyok jihchoh. Tüsho isanü kikam ha Metümnyo nyode mungki amütsan khülang isanü yambuk ching keoniorü nangre müyamrü lung isanü marü ako de lakhi mungtsü yu thade arü ako wale isanü asüh sado ha thünio lukhi amütsan khülang lomi mihtsürünü mükheahshang de dikhi ha isa Yimkhiung mihtsürübo kilim bang ha yusheak thade. Makshe, ha thünio lukhi ching isa alala thümbonü müyukheahshang. Amen. Akhuhbe ching nüsa alala kilim bang kisa amüyu kam ko in asüh sado dudu lanü nüsa alala kilim bang asühbo Metümnyo salüm ko. Enjoy your celebration. Hi, Yimkhiung mihtsürübo alala kilim Metümnyo salüm khiungshihchoh. Ha Metümnyo amütsan ha isa jipürübonü tsührübo yamkhün kamshihpü tüsho mukdak lakjih achihde alakhi tüsho kushimde anyojihde alakhi Metümnyo khülang ah. Nüsa alala kilim asühbo Metümnyo salüm khiungshihchoh. Happy Metümnyo to all the Yimkhiung brothers and sisters. Thank you. Enjoy your celebration. Nüsa alala kilim Metümnyo salüm khiungshihchoh. Ha ju Metümnyo ha jipürü len chingnü shu ahoride nyode alakhi kim khülang lakheah. Tüsho kungarü thsungkheak apünü metümde alakhi kim khülang lakheah. Tüsho ha ju Metümnyo ching apü athrürü thsungkheaknü shi thürok yokjihde alakheah. Tüsho aliberü thsungkheaknü shi phüngüde yokjihde nyode arükhi kim khülang lakheah. Nüsa alala kilim Thrünpuh amüyu salüm kheahshihchoh. Tüsho kheaküshe isa Yimkhiung mihtsürübo nüsa alala kilim happy Metümnyo salüm kheahshihchoh de. Greetings to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. As we, the Yimkhiung community, celebrate this festival, let this festival bring joy, peace, unity, and harmony among our Yimkhiung community. Nüsa alala kilim akhuhbe ching Thrünpuh amüyu khiungshihchoh. Isa ha ju Metümnyo celebrate thsükhi alala yambuk ching Thrünpuhnü lang müngühshihang de nüsa alala kheak khiungshihchoh. Handsome and beautiful people of Yimkhiung, the blood of tiger. Isa Yimkhiung la küdük lana nüsa alala asühbo Metümnyo salüm khiungshihchoh. Makshe. Yimkhiung mihtsürübo alala asühbo Metümnyo khiungshihchoh. Alala kilim yapsu atsü, akhuhbe ching apü Thrünpuhrü yo amüyu salüm khiungshihchoh, tüsho kheaküshe ha ching Yimkhiungrü tsührübo küdükhüh lang lanü alomi ching apü la Thrünpuhrü kilim bang apü kheaküshe makshe jihchoh, tüsho ha ju Metümnyo salüm khiungshihchoh, akhuhbe ching. Kheaküshe isanü atsübe kam ching apü tamkhüntamnüde isanü Metümnyo ha ju leangkhide arüdo. Nangre keoniorü betsührübo ashikülang kheaküshe ha ju Metümnyo mübekhukde bahdo, tütüshe Thrünpuhrünü isa shanglung thsüde zojihlah, tüsho isa asüh sado ha ju Metümnyo ha kheaküshe tamkhüntamnü lude, tüsho Thrünpuhrü kheak chingkide labah lenü isanü ha ju Metümnyo ha leangkhi aluang, tüsho kheaküshe ha ching apü kheaküshe isanü mungtsünü tüsho arü ako ki chingnü leangkhi aluang de, tüshe ha ju thamükheahshihchoh. Ju Yimkhiungrü tsührübo küdükhüh lanü nüsa alala kilim bang apü happy Metümnyo. Yamchung lukok achung yapsu atsü. Thurü shang tangkako. Mha tamnyen nyinde wulam. Tajingbe lelu. Tanübe lelu. Nünekhün lüchokbe. Nünekhün zakokbe lelu. Küyi khülenü. Nana chung mha tamnyen salüm theyokko wusolam. Ching mha tamnyen tsaklala. Letsü leyung. Teku. Kitsülu. Wungtsülu. Leleme lambalo. Shutik lambalo. Lechokse. Che, ching mha tamnyen tsaklala. Jingtsüp kotsüp teku. Mungum hi. Yamchung lu lele ching. Naga lu lele ching. Lazase. Nüsa alala yapsu atsü. Akhuhde, Thrünpuh amüyu salüm, yoga ashicho. Tüsho. Thiyu tha phüngünü khihninü rünbah le Metümnyo ha nyode lah. Ha Metümnyo ha Langapuk, Jipuk, Mukokpuk, Phunupuk, tüsho Lungpupuk harübonü nyode lah. Ha nyokhi hodenü isa Yimkhiung lo ching latsü layung, müngühmühi, jingtsü kutsüp tüsho akhi mükheahlarü tüsho trükshih limberü, lomi limberü akhiukshang. Ha Metümnyo hodenü mungtsü lashang.